En el mes de abril llega la segunda Jornada Nacional de Vacunación y la 23.ª Semana de Vacunación en las Américas, del 26 de abril al 3 de mayo. Se busca proteger a toda la ciudadanía de brotes de enfermedades prevenibles, en especial contra la fiebre amarilla en población de 1 a 59 años y contra la tosferina en niños y mujeres en estado de embarazo. Asimismo, se pueden vacunar contra VPH los niños y niñas de 9 a 17 años. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tu decisión marca la diferencia. Inmunización para todos. Vacúnate. Acude en Riohacha a la IPS Walekerü y al Hospital Nuestra Señora de los Remedios. Tu decisión marca la diferencia. Inmunización para todos. No'u kashikai chi abril, o'ttajatü joolu'u tü amakuunajiraa müle'usükat otta müsia tü apünüinkat shikii semana sulu'u América, so'u ka'ikat 26 nüka'lia abril sünainmüin 3 nüka'lia kashikai mayo. Kasa achajaaka achiki, aa'inmajaa süpüshua'ale tü tepichikalüirua suulia tü wanülüü joutkat maa'ulu yaa. Palajana'ale sümüin tü fiebre amarilla münakat, nanainjee na jo'uuyuu eekai 1 juya sünainmüin 59 juya. Otta müsia süpüla tü koochikat nanain na tepichikana otta jieyuu eekai ipuonnuuin. Müsia maa'ulu yaa'aya amakuuna süpüla tü VPH münakat apüla jieyuu otta tooloyuu jünainjee 9 sünainmüin 17 juya. Sünüiki tü EPS-kat jümüin wane'ewai jukua: soto jaa'in jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Jürütkaapa sulu'umüin tü e'reje'erüleekat Süchiima Walekerü otta müsia pitaatkat Nuestra Señora de los Remedios. Soto jaa'in jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.